Амар сайн, хүндэтэ манай сонин уншагшад! Түмэр сагаан үхэр жэлнай сагаан эдеэгээ салгидуулһаар буужа ерэхэнь, хүнэг һабамнай һү тарагаар билтаржа, Сагаалганайнгаа эдеэ холболдохо саг ерэбэ. Үни холын урдын ёһо баримталан, бууралхан толгойтой эжынэрэйнгээ буйлуулан бэлдэдэг сагаан эдеэн табагаа «Толондоо» дэлгэхэмнай. Хүндэтэ нүхэд, мүнөө бидэ Дамба Мижитович, Үржэн Цыреновна Оротовада айлшаар буужа ерээбди. Үржэн Цыреновна, сайн байна! Һайн даа. Үржэн Цыреновна олон жэлэй туршада багшын ажалда бэеэ зорюулһан, тэрэнэй хажуугаар буряад арадайнгаа ёһо заншалда ургажа ябаһан хүүгэдые хүмүүжүүлхэ, һургаха гэжэ оролдодог. Тиигээд энэ мүнөөдэр сагаан эдеэн табаг тухай хөөрэлдэхэбди, сагаан эдеэн тухай. Бүхыдөө сагаан эдеэмнай ямар илгаатай байдаг гээшэб, яагаад хэгдэдэг гээшэб гээд бидэндэ хөөрөөд үгыт даа. Но, эртэ урда сагһаа хойшо буряад араднай энэ табан хушуу малайнгаа эдеэ эдеэд лэ, сагаан һөөрынь сагаан эдеэн табаг бэлдэжэ, хара багаһаамнай хойшо мандые тэжээжэ, хүн болгоһон, ажалда һургаһан зон гээшэ ааб даа. Тиигээд энэ урданайнгаа ёһо заншалые алдангүй, мүнөө болотор бидэ залуу үедөө сагаан эдеэн гээшые хайшан гээд хэрэглэжэ, эдижэ, бэедээ туһа хүргэжэ ябаха гээшэбди гэжэ хүүгэдтэ ойлгуулхадамнай ехэ зохид ажал гэжэ һананаб. Тиигээд энээхэн байһан юумэнүүдээ би мүнөө хөөрөөд үгэхэ. Энэ нүхэрни шүлэг юумэ бэшэдэг байһан, тиихэдээ энэ Ага тухайгаа иигэжэ зохёогооһон: Абай Гэсэр домогтой, Бальжан хатан дангинатай, Алхана уула дэнзэтэй, Онон хатан мүрэнтэй гэжэ. Тиигээд саашань: табан хушуун малтай, сагаан эдеэн дээжэтэй, хүбүүд басагад шэмэгтэй, үбгэд хүгшэд буянтай, Ага найман эсэгын алтан тоонто нютаг лэ гэхэ мэтээр энээниие дуулажа байжа, эдеэгээ хэхэдэ амтатай болохо гэжэ би һананаб. Тиигээд тон түрүүн лэ энэ һүн байна. Һү энэ табан хушуун малһаа бултанһаань абахада болоно бшуу даа. Ехэнхидээ бидэ үнеэнэйнгээ һөөр хэрэглэнэбди. Ямаанай, хониной, адуунайшье кумыс гээд хөөрэлдэдэг, тэрэмнай ехэ туһатай байдаг. Тараг гээшые баһа зохёогоод. Бүхы хэһэн юумэмнай хуу туһатай, энэ малһаа абтаһан эдеэн, һүнһөө хэһэн зохёоһон юумэмнай. Тиигээд хэлэхэ болоо һаа, эндэһээнь эхилээд лэ. За, һүеэ байлгуур соо хэхэ, ямар амһар соо хадагалхаб, хайшан гээд зохёохоб гээд хуу ёһо гуримтай. Тиихэдэнь энэ заримыень бага багаар абаад, мүнөө хөөрэхөө һананаб. Энэ һөөрөө ногоон сайгаа эдеэшүүлээд лэ, һүлөөд лэ, һүтэй ногоон сай уухада жэгтэй, бэедэ туһатай, үбшэ хабшан эдэгээдэг энэ ногоон саймнай, тиимэ ургамал ха юм даа. Тиихэдэнь баһа ногоон сайгаа, һүтэй ногоон сайгаа магтаха болонобди. Тиигээд саада тээнь зөөхэй бүлэжэ гарганабди. Зөөхэйгээ халта удаахан болгоод, тэрээнээ сохижо, тоһон болгожо гарганабди. Тэрэ тоһоёо хайлуулаад, шара тоһон болгонобди. Тиигээл саашань лэ энэ холисо, ээзгэй иигээд хуу бэшээтэй байна. Энээниие ами амяарань иигээд хөөрэхэ болоо һаа, ехэ бэедэ туһатай болоно бшуу гу даа. За, тиигээд лэ энэ бидэ һөөрөө элдэб юумэ хэнэ бшуу даа. За, тараг гээшэмнай хүнэй бэедэ ехэ туһатай. Зосоохи сэбэрлэхэ. Хурса юумэдэ түлөөрынь тараг уухаа. Гоёор унтахынгаа урда тээ уухада үргэһэн гоёор хүрэхэ. Тиижэ энэ тараг гээшые бэедээ ото абахада ехэ тэжээлтэй, һайхан, энээниие үжөөжэ, гашалаажа, бурчуулжа байнгүйгөөр, сэбэрхэнээр һэрюун газарта тараг болгоод байхада, хадагалаад байха хэрэгтэй. Тиихэдээ яагаад хэнэ гээб, тиигээд нөөхи һайхан һүеэ бүрингэ хэжэ ерээд лэ, бүлеэн болгоод, бүрингэ хээд, һайса бусалгаад лэ, тэрээнээ орёогоод, хаагаад, хонон байхадамнай үглөөдэрынь тараг болоод байха. Тиигэжэ энэ хүүгэдтэ уулгахада хэдыдэшье һаа энэ тараг гээшэмнай хэрэгтэй. За, зөөхэй гаргана бшуу даа. Мүнөөшни бэлэн машинаар, сепаратораар гээд гаргана гээшэ ааб даа. А урдандаа энээниие баһа тэрэ бүлөөд, һаба соо дээдэ тээнь суглуулхадань, тэрэ тоһо абажа сохёод, тоһон болгодог байһан. Тиигээд энэ зөөхэй гээшые одоо удаан баһа яагүй, һэрюухэн газарта байлгаха хэрэгтэй. Удаан байгаа һаа баһа муудахаа һанаха. Тиигээд энэ зөөхэйгөө удаан сохижо, гараараа, урдань сагта хуу гараараа хэдэг байгаа гээшэ ааб даа. Тиигээд байхада энэмнай иимэ тоһон болоно. Зөөхэйһөө тоһо гарганабди. Тиигээд энэ тоһоёо амһарта соо хээд, шаазан бэшэ, түмэр амһарта соо хээд, хайлуулнабди. Тиигээд энэ тоһон соогоо хайлажа байхадань, бусалжа байхадань, дээрэһээнь нөөхи шэниисынгээ талха хэнэбди. Тиигээд лэ һайса бусалгажа байжа, эрьюулжэ байжа, модоор худхахада һайн, модон халбагаар худхахада һайн. Тиихэдэмнай энэ шара тоһон болохо. Энэ шара тоһон. А шара тоһон гээшэмнай бэшэндээ орходоо нилээн удаан хадагалхада һайн. Удаан хадагалагдадаг, бэедэ туһатай энэмнай. Хурса байдаг. Эдеэндээ ороходоо хурса. Тиигээд бэлээр үжэрсэгүй, хэды дахин бусалгахада һайн шуу даа. Тиигээд энэ шара тоһомнай элдэбын эдеэндэ ородог. Тараг бүрихэдөө баһа дулаахан болгоод, һүеэ. Тэрээн соогоо бүрэнгөө, тэрэ гашуун даарсан бүрэнгөө хээд, баһа һайнаар даа худхаад, хабхаглаад, хаагаад, баһа яанабди, хонуулнабди. Тиихэдэмнай үглөөдэр үдхэн тараг болоод байна. Тиигээд тэрэ тарагаа худхаад уугаагүй һаа, доро үдхэниинь, дээрээ ногоон энэ шүүһэниинь иигээд илгардаг. Энээгээр аарса шананабди. Аарса хэхэдээ нөөхи боро талхаяа худхаад лэ, баһа һамараад лэ, аарсантаяа худхаад лэ шананабди. Бэедэ нилээн туһатай, ажал хэжэ ябахада, хаанашье ябахада тэжээлтэй иимэ. Энэ нөөхи боро талхаяа хээд лэ аарсаяа худханабди. Тиигээд саашань энэ һүеэ хөөрүүлээд, гал дээрээ, тугаарханай юумэн шэнгеэр баһа иигээд лэ ехээр һамарнабди. Тиижэ хүдэлгэнгүй орхиходомнай, пеэшэнэйнгээ юун дээрэ, нюрган дээрэ хээд орхиходомнай энэ үрмэн боложо, ородоороо пенка гэдэгбди. Үрмэн болоод, тиигээд дээрээ үглөө болоторынь байха. Ээзгэй, холисо, хурууд гээд сагаан эдеэнэй зүйл болохо эдеэ хоол олон юм. Тэрэнэй хажуугаар буряад угсаата арад хэр угһаа зутан сай шанажа, тэнхээ тамир һайтай, жэлэй дүрбэн сагта үбшэ хамшаг мэдэхэгүй ябадаг байһан юм. Харин мүнөө үедэ энэ сай зүб мүрөөр шанаха ёһо мэдэхэеэ болижо байһан саг гээшэ. Харин мүнөө үедэ энэ сай зүб мүрөөр шанаха ёһо мэдэхэеэ болижо байһан саг гээшэ. Мүнөө эжынгээ шанадаг байһан зутан сай Үржэн Цыреновна шанажа, харуулжа үгэхэнь. Зутан гээшые һайн һүөөр, гашалаагүй һайн һүөөр хэхэ ёһотой. Уһан, һүн, шара тоһон, тиигээд энэ боро талхые шара тоһон соохоно хуураатай байна. Тиигээд энэ хуурһан юугээ бусалжа байхадань лэ, һамараад лэ, 108 маани уншатараа ото бусалга, ото һамаржа байха. 108. Тиигээд байхада тэрэ хэрэгтэй юумэниинь үүлэнэ, маани уншахадамнай тэрэ эм болоно. Үржэн Цыреновнагай шанаһан эмтэй, домтой зутан сай уужа үзэбэбди. Тиигээд уухадамнай эдеэшэг, замбаагай амтатай, эдеэ хоолтой, амтатай сай байна. Эдир жаахан үхибүүн хүүгэд ябахадам, нагаса эжынэйм шанаад үгэһэн замбаа һануулаад хэнэ. Мүнөө энэ табан хушуу мал анханһаа хойшо манай арад гээшэ тон зүбөөр ажаллажа, тэрээниие хэрэглэжэ шадаһан зон ха юм бибди даа. Тиихэдээ энэ нютаг соогоо байгаа хадаа урданайнгаа ёһо заншалые хуу мэдэхэ, мартангүйгөөр тэрээниие саашань үргэлжэлүүлжэ, энэ табан хушуу малайнгаа һү зүб мүрөөр хуу зохёогоод, үхи хүүгэдтөө, бэе һайтай болоторынь лэ, наһатай зондоо иигээд лэ барижа, Сагаалган болоод даа, элдэбын һайндэрнүүд болоно. Тэндэ энээниие хэрэглэжэл, зүб мүрөөр лэ хээд лэ, амтатайхан болгоод, ёһо гуримаарынь иигээд саашань залуу үетэндөө ойлгуулжа, үргэлжэлүүлжэл ябахамнай болтогой даа. Сагаан эдеэн дэлгэрэг гэжэл хэлэхэ байнабди даа.